आखिर जेडीए दा पंजा रुकी गै गेआ। एह् होंदी ऐ इकजुटता। जिसलै इक बारी एमएलए सारे किट्ठे होई जान, लोकें गी बी भरोसा होंदा कि साढ़े जेह्ड़े जित्ते दे प्रतिनिधि न, अज्ज उंʼदे कन्नै खड़ोते न। अʼऊं गल्ल करा ना चक्क अवतारे दी, रिंग रोड पर उत्थै जेह्ड़ी मालकाना जमीन ही, ओह्दे पर जेह्ड़े मकान बनाए दे, दुकानां बनाई दियां, उंʼदे पर त्रै बारी जेडीए ने लगातार आनियै अटैक कीता। पैह्ले दिन आए तां बी तोड़ी, दूई बारी कम्म लग्गे दा हा, रकाई गे। त्री बारी सवेरे सवेरे 6 बजे पेई गे परसूं, अपने कन्नै पूरा अमला लेइयै ते पुज्जी, फोर्स लेइयै उत्थै जेडीए दी टीम। लेकिन फिर जेह्ड़े जित्ते दे एमएलए हे, इक पूर्व एमएलए बिश्नाह आह्ले अश्विनी शर्मा ते राजीव भगत, आई गे ओह् बी फिर मैदान च। ओह्दे बाद फिर इक इक करियै सारे एमएलए पुज्जे। चंद्र प्रकाश गंगा होर बी पुज्जे, नरेंद्र सिंह होर बी पुज्जे, सुरेंद्र भगत होर बी पुज्जे ते गारू राम भगत होर बी पुज्जे ते बाकी पंच, सरपंच ते बीजेपी दे जिन्ने वर्कर हे, सारें डेरा लाई लेआ उत्थै, टैंट लाई लेआ। और ओह्दे बाद च जेडीए गी ललकारियै भेजेआ कि असें दुकानां नेईं टुट्टन देनियां, मकान नेईं टुट्टन देने। ओह्दे बाद च एह् सारी टीम, काफी संख्या च लोक उत्थूं दे किट्ठे होइयै जम्मू पुज्जे, लेकिन वीसी आफिस एमएलए गे, उंʼदे कन्नै त्रै चार पंच सरपंच गे। और उʼनें जाइयै उत्थै दावा कीता अपनी गल्ल दा कि साढ़ी मालिकाना जमीन ऐ, तुस मकान तोड़ी नहीं सकदे, तुस नोटिस जारी करो कि इत्थै तुस बनाई नहीं सकदे। और सवाल एह् बी चुकोया, जेडीए दे वीसी कोल कोई जवाब नहीं मिले कि जिसलै प्लंथ भरोने कोला त्री मंजिल तोड़ी कम्म पुज्जी गेआ, उल्लै तोड़ी थुआड़ियां टीमां केह्ड़ियां, केह्ड़े अफसर हे उत्थै जेह्ड़े जेब गर्म करियै टुरदे होए? उʼनें की निं लोकें गी स्हेई तरीके कन्नै गाइड कीता कि अज्ज निं ते कल टुट्टी जानियां न, इस करियै अज्ज गै कम्म बंद करी ओड़ो? क्योंकि बड़ी मेहनत दी कमाई कन्नै ग्राएं पिंडें च लोक जिसलै घर बड्डियां फैमिलियां होन ते बाहर निकलियै मकान बनांदे। बेरोजगारी इन्नी ऐ कि बच्चें आस्तै कोई चो दुकानां जां निक्का रेस्टोरेंट बनाने दे बारे च सोचदे न, उसलै तुंʼदे पीले पंजे जेह्ड़े न ओह् पुज्जी जंदे न। ते साथियो, कल वीसी कन्नै टीम जिसलै पूरी मिली आई, ओह्दे बाद च एह् क्लियर हून मैसेज सारें गी पुज्जी गेदा ऐ कि जेडीए दी कार्रवाई रुकी गेई ऐ, हून पीला पंजा इत्थै नेईं चलना, क्योंकि जमीन साढ़ी अपनी मालकी जमीन ऐ। एह् गल्ल बक्खरी ऐ कि जेडीए ने जेह्ड़ा मास्टर प्लान बनाए दा, उसी एक्सटेंड कीता ऐ, 777 स्क्वेयर किलोमीटर दे स्हाब कन्नै कोई 200 ज्यादा करी गे, पैह्ले 635 दे कोल कोल हा, लेकिन मास्टर प्लान 2032 अप्रूव ही नहीं होए दा अजें तोड़ी। और दूआ नंबर, तुस जेह्ड़ी जमीनें दे पर जी अपना हक जमा दे ओ, ओह् ते मालिकाना जमीनां न। ते जेह्ड़ी तुंʼदे कोल अपनी जमीन ऐ, अस ते 16,000 आखा दे, लेकिन कल सानूं इक एडवोकेट साहब मिले हे, उʼनें आखेआ कि जेह्ड़ी इʼनें हल्फनामा दित्ते दा, 90,000 कनाल जमीन ऐ, 90,000। ते उत्थै पीला पंजा कदूं चलना? तुंʼदे पूरे दे पूरे इलाके दे बिच, शैह्रा दे बिच मती सारियें जगहें दे उप्पर बड्डे बड्डे कंपलैक्स बनी गे, ओह् तुंʼदे कोला निं टुट्टे। अजें बी तुंʼदी हजारां एकड़ जमीन दे उप्पर लोक अवैध कब्जा करियै बैठे दे न, ओह् निं टुट्टे। एह् जेह्ड़े अपने किसान मालकाना जमीन दे बिच अपना मकान बना दे, इत्थै तुस पीला पंजा लेइयै पुज्जी गे। लेकिन दाद देनी पौग बिश्नाह दे लोकें दी बी, चक्क अवतारे दे लोकें दी बी और लोकल लीडरशिप दी बी। अʼऊं पैह्लें गै आखेआ कि इकजुट होइयै कम्म चलना। तुस इकजुट होगे ओ, सरकार गी बी पता लग्गग कि नेईं, इत्थै दंदें आह्ले बैठे दे न, जागे ते सोची समझियै जाने पौना। पुलिस फोर्स ओह् अपना कम्म करदी ऐ, लॉ एंड आर्डर उʼनें दिक्खना ऐ। अगर गवर्नमेंट दी टीम उʼनेंगी भेजदी ऐ ते उʼनें जाना, उʼनें बकायदा एस्कॉर्ट करना ऐ सरकारी एडमिनिस्ट्रेशन दे अधिकारियें गी बी, क्योंकि ओह् उंʼदा फर्ज बनदा। लोक उत्थै कोई पंगा निं करन, इस आस्तै डिप्लॉयमेंट करना बी जरूरी। ओह् अपना फर्ज नभा दे न, उंʼदे पर कुसै गी गिला शिकवा करने दी कोई जरूरत निं। कल दो त्रै बंदे पुट्ठा सिद्धा लिखा दे हे, तां असें उʼनेंगी आखेआ कि नेईं, एह् गलत ऐ। ओह् आर्डर जेह्ड़ा ऐ, उस आर्डर दा पालन करन टीमां आई दियां। ते जिसलै कुतै लॉ एंड आर्डर गी कंट्रोल करना होए ते निक्की मुट्टी बदतमीजी बी होंदी ऐ। लेकिन सवाल इत्थै ओह् निं ऐ, सवाल इत्थै एह् ऐ कि एह् जेह्ड़ी जमीन ऐ, जिसलै इत्थै रिंग रोड बनना शुरू होना हा, जिसलै एह्दा पमाइश पूरी होई, उस टाइम पर जिन्ने अधिकारी पुज्जे ते उʼनें लोकें गी इक्को गल्ल आखी ही, "तुंʼदे भाग खुʼल्ली गे, तुसें गी मुआवजा बी मिलना, और ओह्दे बाद जे तुस रोड दे कंढे कंढे अपनियां दकानां बनाई लैओ, इक बिजनेस चली पौग।" जिन्ना डिस्टेंस रोड दे सेंटर कोला लेइयै अग्गें तोड़ी तुसें डिमार्केशन कीती दी ऐ, उत्थै पूरी तार लग्गी दी, ओह् कुसै ने निं छेड़ी, ओह् उत्थै एज इट ऐ। ओह्दे पिच्छे अपना मकान बना दे न। जे ते जेह्ड़ी रिंग रोड दे बिच जमीन आई दी ऐ, अगर ओह्दे पर कोई कंस्ट्रक्शन करदा, तो जिसलै मर्जी तोड़ी देओ, ओह्दे पर कोई चक्कर निं ऐ। ओह् सारी इलीगल कंस्ट्रक्शन गिनी जाग। लेकिन जेह्ड़ा ओह् इन्ना छड्डियै रकबा पूरा, जेह्ड़ी तुसें डिमार्केशन कीती दी ऐ, उत्थै बकायदा तुसें पोल लाए दे न, ओह्दे पिच्छे अगर कोई अपना मकान फिर 5-10 फुट छड्डियै बना दा ऐ, ते उत्थै तुस जिसलै तोड़न पुज्जी जाओ, ते उस घर आह्ले पर केह् बीतदी ऐ? वीडियो तो तुसें दिक्खे होने, जनानी बी बेचारी करला दी। लेकिन एमएलए राजीव भगत होर बी थोह्ड़ा जेहा दम रक्खेआ उʼनें। ओह्दे बाद फिर बाकी एमएलए पुज्जे, और इक्को बात चीज निकली कि अगर इत्थै एह्कड़ा कम्म होंदा ऐ, ते फिर जमींदारा ढाबे कोला लेइयै काना चक्क तोड़ी ते सारें दी बिल्डिंगां टुट्टी जानियां। परमिशन ते कुसै कोल बी नहीं ऐ। लेकिन खैर, चलो, मौके दे उप्पर सारी इकजुटता होई और बीजेपी दे एमएलए जाइयै वीसी साहब गी मिलियै उसी दस्सेआ कि एह् तुंʼदा गलत कम्म ऐ, और ओह्दे बाद च उत्थूं दा एह् आर्डर निकलेआ ऐ कि कार्रवाई गी रोकेआ जा। पैह्ले जो बी प्रोसेस ऐ हून परमिशन दा जां जो कुछ बी होग, हून ओह् बेहियै डिसाइड होग। लेकिन फिलहाल लोकें गी थोह्ड़ी राहत मिली ऐ कि हून पीला पंजा जेह्ड़ा ऐ रिंग रोड दे उप्पर, ओह् नेईं चलग।